ᱠᱚ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ? ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤᱧ ᱢᱚᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱮᱸᱜᱟ ᱛᱮ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ, ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱢᱮᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? इतना भीड़। सोने के आभूषण की मजदूरी पर 35 ऐसे ही होता है यहाँ टावर चौक में, इतना भीड़ होता है हर समय। आज ही भीड़ इतना हो गया। उधर भी पूरा भीड़, इधर भी पूरा भीड़। देखिए कहाँ से निकलिएगा। पुराने सोने के बदले हीरे के आभूषण खरीदने पर टावर चौक पार होने में इतना दिक्कत लग रहा है। देखिए कितना भीड़ अभी भी। और भी है। लाइन लगा हुआ है। बाप रे, टावर चौक ही टावर चौक। हमारे शोरूम पर आएँ और हमारे लेटेस्ट कलेक्शन से अपने पसंदीदा आभूषण प्राप्त करें। बस, अब खत्म हो गया भीड़। हमारा पता है। बाप, इधर भी पूरा कितना लाइन लगा हुआ है, देखिए। इसीलिए ना, यहाँ का स्कूल, दुधानी वाला। हाँ। अब वही। हाँ, उसी के वजह से जाम लगा है। हाँ। ये बासुकीनाथ घुस गए हम लोग। पूरा तो एकदम तैयारी तो चल रहा है। बांस का तो चारों तरफ बनाया गया इधर। चलिए, थाना घुस गया हम लोग। ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱟᱨᱭᱟᱞᱚᱭ ᱱᱟᱜᱟᱨ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱜᱮᱴ ᱨᱮ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱛᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱢ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱟᱢᱱᱮ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱟᱨᱭᱟᱞᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱨᱰ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱨᱰ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱢᱚᱴᱚᱨ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱟᱨ ᱪᱟᱠᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱨᱰ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱴ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ ᱫᱷᱟᱢ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ ᱫᱷᱟᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ ᱫᱷᱟᱢ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮᱭᱟᱨᱤ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ ᱣᱟᱱ ᱵᱤᱥᱨᱟᱢ ᱜᱨᱤᱦ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱮᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱟᱨᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱵᱚᱱᱟ᱾ जी सर, हम लोग दुमका से आए हैं। कौन कौन से सिपाही हैं? ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱤᱴᱷᱟᱭ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱛ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱷᱳᱡᱽᱱᱟᱞᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱨᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱢᱤᱴᱷᱟᱭ ᱠᱚ ᱠᱷᱩᱵ ᱠᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱤᱴᱷᱟᱭ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ ᱰᱟᱹᱞᱤᱡ ᱠᱷᱟᱹᱪᱞᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱪᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱛᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱸᱜᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱪᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ ᱠᱚ, ᱢᱟᱞᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱫᱚ᱾ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱯᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ शंख देख रहे हैं ये सब। अच्छा, ठीक है, सब बाद में लिया जाएगा। ᱭᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱱᱰᱨᱟ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱭ ᱞᱟᱵᱷ ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱟᱭ ᱞᱟᱵᱷ ᱵᱟᱥᱩᱠᱤᱱᱟᱛᱷ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮ, ᱠᱷᱩᱵ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱟᱨ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ, ᱦᱮᱸ, ᱪᱚᱯ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ? ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢ ᱡᱚᱢᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱟᱠᱚᱲᱤ᱾ ᱯᱟᱠᱚᱲᱤ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ? ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ, ᱯᱟᱠᱚᱲᱤ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱪᱚᱯ ᱠᱚ, ᱢᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱩᱭ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱛᱟᱹᱱᱤᱡ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱟᱠᱚᱲᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱯᱟᱠᱚᱲᱤ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱨᱚ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ चम्मच, चम्मच नहीं है? नहीं, हाथ से मारिए। अच्छा, ठीक। हाँ, ये हमारा बंधु और भाई तो ये चीनी, हाँ, और चूड़ा, लंका। और दही और लंका दे के खाते हैं। देखो, खा के बताइए। ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱨᱮ थोड़ा बताइए। ठीक लगेगा तो बताइए। ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚᱞᱮ ᱢᱚᱰᱟᱭᱮᱱᱟ ᱱᱟᱛᱮ, ᱞᱚᱠᱷᱤᱢᱯᱩᱨ ᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱦᱟᱸᱰᱮᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱟᱹᱰᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱜᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱟᱯᱟ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱜᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾